So, en 2019, dan haud wie eene Dochta, waut doa Kjräft haud. See haud Stage 4, daut wia sea huach, huach Kjräft, daut väle Menschen sajen daut nich derch. See kjeem em Hospital nen. See must väl lieden. Ekj docht doa deepa äwa no. Woo es dit werkjlich? Woo dit Läwen es? Go wie hia derch, bloos derch ne Tiet, daut Lieden, dan es daut aula. Un ekj docht, dee deepa, deepa froagen, deepa sieekjen, deepa forschen. Ekj forsch mie Dinja un ekj läs de Bibel un ekj funk daut. Yes, hallo. Welkom noch wada hia trigj. Ekj frei mie daut du hia met ons best vondoag. Vondoag well wie vetalen äwa wan du best krank jewast, ooda du best krank von de Radunk, nich? Wie haben väl daut jehieet, ekj jleew du best bekaunt met dit, daut dee un dee haft väl jeläden. So, veleicht woat daut toorieekjen. Un vondoag woa wie krakjt äwa daut Thema äwa kjikjen, waut es Lieden un wäajen waut es daut, daut een Mensch deit lieden. So, welkom hia met ons. So, eemol es dise Froag, deit mea Lieden, hast du dan ne jratre Jnod daut fa de Radunk? Daut es nich waut de Bibel lieet. Oba eemol woa wie krakjt äwa dit Poat hia vondoag kjikjen. So, wie haben, soo aus ekj jrod säd, wie haben veleicht välmol daut jehieet, daut jana haft väl jeläden, dee haft een schwoaret Läwen jehaut, so veleicht woat daut toorieekjen. Un oba een schwoaret Läwen, daut es nich waut de Radunk schenkjt. Uthoolen, väl Weedoag haben, väl kjamfen, daut es nich waut Radunk schenkjt, wan wie daut haben, nich? Ons Perseenlichkjeit, ons fisische Kjarpa, Krankheiten, daut es nich waut Radunk brinjt. Oba eemol es de Froag, wua en de Bibel rät daut von, daut je mea du woascht lieden, je jratre Chance ooda mea Jnod woat doa sennen, toom jerat woaren. So jo, eemol woa wie krakjt äwa dit Poat, woa wie een Bibelvarsch bekjikjen. Jo, wie wellen een Bibelvarsch bekjikjen un daut es Efeesa 2, Varsch 8 un 9. Doa sajcht daut soo dit: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. So, eemol woa wie hia een bät bekjikjen en dise Bibelvarsch wieda, woa wie noch wieda bekjikjen. So, eemol es daut Lieden, ooda irjent een perseenlichet Effort, ooda wan du doa waut aun deist, daut sajcht daut, daut es nich met Woakjen waut du jerat woascht, oba derch Jnod. Un waut meent Jnod? Jnod, daut es, wie kjrieen irjentwaut, wan wie ons daut nich vedeent haben. Daut es waut Jnod es. Jnod es nich irjentwaut waut du kaust die kjeepen. Daut es nich daut du kaust jenuach Weedoag haben, daut daut woat toorieekjen. Oba daut es een Jeschenkj, daut es waut de Radunk es. So, wan daut soo wia daut een Mensch, daut wan dee väl lieden deed, daut daut toorieekjt, dan wia Christus sien Lieden, Christus sien Stoawen fa die un fa mie, dan wia daut nich mol needich. Oba daut es derch Christus. Un dit es een Dinkj waut sea jefäadlich es, wan wie jleewen daut derch Lieden woa wie jerat sennen. So jo, veleicht ha wie soo veschiedne Dinja, wan wie sent sea strenj oppjewossen, wie han jelieet, schmock sennen, daut es uk nich waut doa Radunk schenkjt. Uk nich irjentwäa, wäa doa schwoa schauft. Un doa es uk nich mol, wäa sikj bloos trigjhelt von de Welt. Doa es eent, wan wie ons, en Christ sell sikj emma trigjhoolen von de Welt, oba bloos auleen trigjhoolen von de Welt, daut rieekjt nich too. Un uk Kjräft han, veleicht hast du Kjräft, veleicht Zuckakrankheit, ooda aundre Krankheiten. Daut rieekjt uk nich too, daut es uk nich waut doa toorieekjt. Un jleewen daut Lieden, daut daut de Seel reinjen, daut es nich woo daut schauft. Un krakjt dit es, dise Persoon wudd veleicht nich, wan dee disen Gloowen haft, dee es nich rebellisch, dee sent sincere, dee sent werkjlich daut see daut woanämen, nä? Daut Läwen nämen, doonen see woanämen. Oba een woanämen, daut es nich auleen woo de Radunk es. Ooda daut es nich woo de Radunk es. Een woanämen ha wie kjeene Radunk. Eemol saj wie daut, en Reema 3 finj wie daut, daut wie komen rein aula kort. Wie komen rein aula kort bie Gott siene Jnod. Wie sent aula schuldich. Rein aula, jieda eena es schuldich. Un eemol es eene Krankheit, daut es, wan wie denkjen, wanea passieed, ooda wanea kjeem Krankheit en dise Welt nenn? Eene Krankheit, daut es en Goaden Eden, woo Adam un Eva jesindicht hauden. Daut es, woo Krankheit en de Welt nenn kjeem. Un oba, wan wie woaren en 1. Mose 3, Varsch 15 läsen, doa vesprakjt Gott aul fuaz disen Messias, disa wäa, waut doa woat komen, nich? Doa es eene Profezeiunk aun daut, aul fuaz, krakjt aun daut Poat. Soo jo, un wie komen rein aula kort. Wie sent aula schuldich ver Gott. Un dan oba de Trubbel es, wan wie jleewen daut dit Lieden, daut daut ons noda no Gott brinjt, daut es nich woo daut schauft, nä, daut es een Trubbel, wan wie dän Wajch jleewen. Veleicht jleewen wie, wan wie ons mea aufsajen, daut woat dan toorieekjen. Ooda wan wie mea lieden, veleicht hast du mol soo jedocht, ekj wensch, ekj kunn noch väl lieden, wäajen veleicht woat daut dan utrieekjen. Un daut, veleicht denkjst du uk daut, wan du mea lieden, daut es mäajlich veleicht, daut wan du mea lieden woascht, daut Gott die woat aunnämen. Oba de Froag es, deit Gott ons erhieren, wan wie lieden doonen? Es daut, woo Gott deit Menschen Sind vejäwen? Soo eemol es doa eene Läajes, daut es eene Läajes, wan wie dän Wajch jleewen, daut Lieden, daut ons, daut deit ons de Radunk schenkjen. Eemol woa wie daut gaunz kloa han. Woa wie daut hia fuaz kloa moaken, daut aul daut Lieden, soo sea aus du uk jeleden, veleicht woascht noch mol ooda ekj un du, wan wie woaren lieden, daut woat kjeenmol toorieekjen. Lieden deit nich Sind wajchnämen. Aus daut Lieden, ooda wan Lieden deit Sind wajchnämen, dan wudden soone waut väl lieden, veleicht em Jefenkjnis, waut doa jetualet woaren, rieekjt daut dan too? Kranke Menschen, wudden dee, wan dee Kjräft hauden, wudden dee doaderch de Radunk kjrieen? Ooda veleicht seenen wie uk, daut de Märtyrer, Apostel worden omjebrocht. Dee worden Kopp aufjeschnäden, dee deeden väl lieden, dee wort em Wota jeschmäten, musten doa vedrinkjen un soo wieda. Es daut waut, wan daut soo daut wia, wudd daut dan nich sennen? Oba de Schreft lieet kjeenmol daut daut es, woo daut schauft, nä? Daut es nich, woo oabeit. Oba waut es daut krakjt? Waut es daut krakjt, waut Sind reinjen deit? Un daut es nich Menschen äa Lieden, oba Christus sien Bloot. Soo, nich Menschen äa Lieden, oba Christus sien Bloot. Soo, eemol es daut, wie seenen daut en Hebräa 10, Varsch 12, daut Christus, hee jeef sikj han aus een Opfa. Hee deed lieden fa mie un fa die. Hee storf fa miene Sind un fa diene Sind. Un nu es hee aun de rajchte Haunt bie Gott. Een Opfa, daut Lieden, waut Christus jedonen haft, daut rieekjt too fa aule Welt, daut rieekjt too fa mie, daut rieekjt too fa die. Oba nich dien Lieden. Daut es Christus sien Lieden, oba nich dien Lieden, waut du hast, waut du jedonen. You know, en 2019, dan, ekj kjand Christus noch goanich perseenlich. Soo, en 2019, dan haud wie eene Dochta, waut doa Kjräft haud. See haud Kjräft, see haud Stage 4, daut wia sea huach, huach Kjräft, daut väle Menschen saten daut nich derch. See kjeem em Hospital nen. Un see must doa derch Chemo enlajen, derchgonen un soo wieda. Daut, see deed väl lieden. See must väl lieden. Un oba wan wie denkjen aun daut, ekj docht doa deepa äwa no. Woo es dit werkjlich? Woo dit Läwen es? Go wie hia derch, bloos derch ne Tiet, daut Lieden, dan es daut aula? Un ekj docht doa deepa, deepa froagen, deepa sieekjen, deepa forschen. Ekj forsch mie Dinja un ekj läs de Bibel un ekj funk daut, daut Lieden, daut es Poat, woo ekj un du rein aula Chance han, daut wie woaren lieden. Soo jo, wie woaren noch mol, daut kaun leicht sennen, wie woaren aula lieden, oba daut woat nuscht doatoo doonen fa onse Radunk. Oba mie es daut sea interessaunt. Paulus deit daut noch kloa moaken en Galata 2:21. Doa sajcht daut, wan Jerajchtichkjeit derch Jesaz kjemt, dan wia Christus sien Lieden fa nuscht, nä? Dan, Christus sien Doot, meen ekj. Dan wia daut fa nuscht. Soo daut es eemol, daut Christus es waut de Radunk, woo daut es, nä? Soo, wan Jerajchtichkjeit kjemt derch Lieden, derch schwoa krank sennen, dan wia Christus sien Doot fa nuscht. Dan doo wie daut aula to nuscht moaken, nä? Dan doo wie daut opp onse Feet kloen, un daut es ne sea jefäadliche Lia, wan wie dän Wajch jleewen. Daut es sea, sea jefäadlich. Daut sajcht, wäa Christus woat, daut Woakj, waut Christus jedonen haft fa de Radunk, wäa daut woat onse Feet kloen, daut es sea serious, nä? Soo, wan miene un diene merits, wan wie schaufen, wan daut es waut ons woat Radunk jäwen, dan es daut Kjriez nich jenuach, nä? Leewa Frind, wie seenen daut eemol en Lukas 23, 42 un 43, doa finj wie dit Poat krakjt. Jo, soo en Lukas 23, 42 un 43 finjen wie daut, wua Christus aum Kjriez hunk un daut aundre wia uk aum Kjriez. Hee sajcht, hee sajcht to Jesus: "Denkj aun mie, wan du en de Kingdom nenkjemst, en daut Himmelrikj nenkjemst." Un Jesus säd to am: "Woarlich, woarlich, ekj saj die, vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Hee säd nich, doo ieescht väl lieden. Jo, hee wia aum Kjriez met Jesus toop, oba daut wia nich daut Lieden, waut am daut schenkjt. Wie sagen de Varsch ieescht, daut es derch Jnod. Hee säd uk nich, du motst ieescht raufgonen un rein aum diene Sind vetalen, du motst aum dee sajen. Oba dis Marda wia daut leet, waut hee jedonen haud. Hee säd Jesus, daut am daut leet wia, un Jesus vejeef am doa. Un hee säd uk nich, daut du motst ieescht noch väl lieden. Hee säd uk nich, du motst ieescht Joaren die daut wiesen, aus du werkjlich een Christ best. Daut du motst fein läwen. Oba hee säd: "Woarlich, woarlich, ekj saj die, vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Soo, dis Marda, hee jleewd. Hee jleewd en Christus Radunk. Dis Gloowen, daut es, waut am raden deed. Wan dit Lieden daut wia, waut daut brucken deed toom de Radunk, dan wudd hee kjeene Hopninj han. Un ekj un du wudden dan uk kjeene Hopninj han, nä? Wie han veleicht uk mau rajcht disen Stroof mol jehieet, ooda dit jehieet von Menschen sajen, daut wan eena haft dän aundren dootjeschoten, dan woat daut soo daut veleicht noch mol sennen, daut dee, wäa daut jedonen haft, aul dee Sind sent dan opp am von jana un jana es rein, nä? Daut es faulsche Lia. Wan wie nich Jesus kjanen, daut es nich, de Sind es nich, wan irjentwäa schuldich es, daut de Sind dan automatesch nich enjeit. Ekj weet, waut ekj oppwoss, haud ekj noch mol soont daut jehieet, un ekj haud soont daut, jleewd ekj mea mol. Un ekj wensch mie emma, wan somwäa mie mol ombrocht, wäajen dan wudd daut veleicht toorieekjen, daut ekj wudd em Himmel nenn kjennen, nä? Soo eemol well ekj die Moot moaken. Wie motten, eemol well ekj die Moot moaken. Wie motten de Heiljunk von de Rajchtfoadjunk uteneen deelen. De Heiljunk, dee es daut, wan wie seenen en Hiob, Heiljunk es, wan wie krank woaren, daut kaun ons reinjen, daut kaun ons deepa denkjen moaken, oba daut es nich, waut ons raden deit. Wie seenen daut Hiob, hee, derch waut hee soo krank wort un hee soo väl lieden deed, daut hee deepa un deepa wort hee Gott kjanen lieed, nä? Un oba daut wia nich daut, waut am Radunk schenkjen deed, nä? Soo, en Rajchtfoadjunk, wie sent jerajchtfoadicht derch Gott siene Jnod, soo aus wie ieescht säden, nä? Soo, ieescht sent wie jerajchtfoadicht, un dan kjemt doa dise Heiljunk, ooda opp Enjlisch saj wie daut sanctification. Soo, daut es dise Tiet, Momenten, wua wie derchgonen, schwoare Tieden, wua wie ons Ekj dolla aufsajen, wua wie Gott deepa kjanen lieren, wan wie oprechtich sent, deit ons daut weens dän Wajch, nä? Oba wan wie kjikjen en Aposteljeschicht 4, Varsch 12, doa sajcht daut, doa es nich Radunk unja irjent een aundren Nomen em Himmel, wuaderch wie jerat woaren, aus derch Jesus. Em Kontext doa es daut doa en Jesus. En Jesus auleen es de Radunk. Nich bie väl lieden, nich bie eefach läwen, nich fa bloos ons wajchtranen von de Welt. Nich bloos aun ons aufsajen, oba wie sent derch Christus jerat. Wan wie derch Christus jerat sent, dan komen dise Dinja, daut wie wellen von de Welt wajch, wie wellen ons aufsajen, wie wellen fa Christus läwen, nich? Soo, eemol es, wan Lieden, een krank Lieden, wan daut ons raden deed, dan es Jnod nich mea Jnod. Soo aus ekj ieescht säd, Jnod, daut es irjentwaut, waut wie kjrieen, waut wie ons nich vedeent haben. Wie kjrieen daut, wie haben ons daut oba nich vedeent. Un daut es uk, waut Christus jedonen haft. Hee storf aum Kjriez fa mie un fa diene Sind. Wie brucken daut bloos aun Gloowen aunnämen. Nich, daut wie ons daut vedeent haben, oba daut es een Jeschenkj. Soo, wan Lieden raden deed, dan es daut Kjriez nich mea. Wan Jesus säd: "Es ist vollbracht." Soo, daut meent eemol, nu es daut foadich. Dien Lieden halpt nich, deit nich doatoo. Dien Schmock sennen, dien jerajchtet Läwen läwen, daut es nich, waut die raden deit. Wan Lieden raden deit, woo weetst du, wanea du jenuach jeläden hast? Woo lang motst du? Woo krank motst du sennen? Motst du Stage 4 Kjräft haben? Ooda rieekjt daut Stage 3, rieekjt daut too, Kjräft haben? Ooda wan du Zuckakrankheit hast, woo huach motst du Zucka haben, bat daut toorieekjt? Leewa Frint, Jesus säd: "Es ist vollbracht." Soo aus ekj säd, woo lang motst du lieden? Rieekjt 10 Joa too, 20 Joa, rieekjt daut 5 Joa too, mott daut Kjräft sennen, mott daut Vefoljunk sennen, aule Läwenstiet een schwoaret Läwen haben. Doa es nuscht, waut wie kjennen mäten. Doa es nuscht, waut wie kjennen mäten, nich? Soo eemol sajcht daut, wan wie mol en Johanes Kapitel 5, Varsch 24 bläden, wan wie doa mol kjikjen, waut daut doa sajcht. Johanes 5, 24. Ekj saj junt de Woarheit. Wäa mien Wuat hieet un däm jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en daut Jerecht, oba es vom Doot toom Läwen jekomen. Kjikj hia, ekj saj junt de Woarheit. Hia sajcht hee met deepe Wieed to mie un to die, daut ekj saj die de Woarheit. Kjikj mol, de Woarheit es, wäa aun am jleeft, aun Jesus Christus, nich? Daut es, waut ons Radunk jeft. Nich daut mucht han, oba daut woat jäwen. Välmols hab wie dit jehieet, daut wie weeten uk nich, aus wie jerat sent. Oba wie kjennen uk nich weeten. De Bibel sajcht daut aulawäajen, äwa un äwa. Äwa un äwa sajcht hee daut. Wan wie sajen, wie kjennen daut nich weeten, doo wie de Bibel, doo wie sajen, Gott deit lieejen, es Gott een Läajna dan? Leewa Frint. Un daut sajcht en dise Varsch nich, daut du aus Radunk, woarlich, woarlich, wan du ieescht jenuach jeläden hast, dan es daut. Oba daut sajcht hia, wan wie aun am jleewen, nich? Aun am jleewen. Krakjt soo aus disa aum Kjriez deed. Hee jleeft. Soo eemol, wan wie bloos, wan wie ons wajchdreien von dise Lia, wan daut es sea jefäadelje Lia, daut, wan wie jleewen, Lieden woat ons halpen. Lieden woat toorieekjen. De Bibel sajcht daut kjeenmol, daut daut es, waut doa woat toorieekjen, nich? Soo aus ekj ieescht säd, Efeesa 2, Varsch 8 un 9 sajcht, derch Jnod sie jie jerat, em Gloowen, wan wie jleewen. Soo, de Radunk es nich derch schwoare Tieden. Daut es nich derch schwoare Tieden derchgonen, waut ons woat Radunk jäwen, leewa Frint. Un uk nich derch väl Weedoag, daut es nich, waut ons woat Radunk schenkjen. Daut es derch Gloowen aun dän, wäa eemol jeläden haft aum Kjriez fa mie un fa die, daut rieekjt too fa de aule Welt, fa Juden, fa Heiden, fa aulem. Daut es fa wäm daut toorieekjt. Wie fruagen eemol ieescht aum Aunfank, fruagen wie eemol, daut daut je mea Lieden wie deeden, es daut mea Radunk. Oba nu woa wie daut gaunz kloa moaken hia toom Schluss, woa wie hia eemol daut gaunz kloa moaken. Kjeene Mot von Lieden, daut brinjt miene un diene Seel to Gott, daut wie jereinicht woaren. Kjeen Lieden woat jenuach sennen, jemols. Daut es auleen derch Jesus Christus. Un daut wia uk nich mien un dien Lieden, oba daut wia Jesus Christus. Soo jo, woa die Moot moaken, wan du Froagen hast, veleicht wurscht ons jlikj aunroopen, veleicht es die irjentwaut, waut die aum Hoat licht, waut du wurscht wellen met irjentwäm metdeelen, du weetst nich, wäm du daut sust metdeelen. Wie sent emma hia, wie woaren ons Phonenumma hia enne Haunt, wie sent emma reed, om diene Froagen beauntwuaden. Mucht de Fräd met die sennen un bat daut näakjste Mol.